Insung Maicham, August tarik 9. Lalpa bawlsak ahi ngal a. Samuel Thawtni bung 16 chang 11 le 12. David in Abisai tawh a sepai zosia kiang ah chun, Ka chapa ma ma'n thalup guan ei hawl ahileh, zia Benjamin mi vang chun bang bawl da ding a hem? Limsak da mai un, a nop dan dan in ei hankhawm mai hen, Lalpa'n a sawl ahi ngal in. Ka lungkhamna hi Lalpa'n ei mu piak ahi chun, tu'n zia gual ah hankhawm ah ka um hile, Lalpa'n a phalam ah ei hei piak zaw mai thei tho ahi, a tia. Simei in Lal David hânsia a lawk lai khan, Zeruia chapa Abisai chun zia gual ah leng khat hânsia a lawkhum chu a ngai thei kei pua. Chia ing ka tin, a luchang va la ding ka hi, a ti. Lal David chun vang zia gual thil chu a phal kei pua. A kiang in, David hânsia lawkhum va lawkhum in, a ti. Hi kha leh kua'n bangtin a oimaw thei ding a hem? ti'n a dawn hua. Bangtik a hem leh zuau ah ei ngawte, gensiatnate, hânsia lawnate'n hun tuak kha mai thei i hiu. Zia hun tak chuleh Lal David gual ah lunggêl pi tingtak leh thiangtho tak pua thei ding ah i kisingsak ding uh a poimaw khop mai ahi. Hânsia law hi a lawtute chung ah kile kit ut hi, ti'n a gen sek ua. Midang hânsia law hi ei uh bawl ding ahi kei lo ahi. Ei muda ah la um khâk, a la um tâk inle va muda khel khel a ngai pua. I hinnau sukhatna ding ah Pathian matchâk le a la hi thei ahi. La siamtu chun, pâkchatna hi ei uh â ding ah thiamtu, gensiatna vang hi gual phau, a la tia, a dik khop mai ahi. Gensiatnate hi i thagau suhattu ding ah an pha ahi sek hi. Pâkchatna bep hin ei suhat thei pua, chapona leh kiletsakna mun ah ei lang to sek ahi. Gensiatna bep hilo in hânsiana tiang tong maleu hinle, Lalpa'n a bawlsak a la hi thei ziakin, ei un vang Pathian nasep hung kilat theina ding ah matchâk in mang zaw sek hitiu.